Hello guys, rimchaksoa sakantikon mo. Nimina mijalo anga Shoriyan ming Bandiko anga video tariatamo. Uni bidingo commentrang ga·su ga·su pile ka·giparangba donga. Mitam manderangde chonikatgiparangba dongamo. Mitam manderangde chonikatgiparangba donga aro bibikon mo. Uani kal·ake watasamo Shoriyankoba aro Bandikobamo. Degimina mitam manderangde comment ga·su ga·su pile ka·a, mitam manderangde name name ka·amo, mitam manderangde chonikaba chonika, aro comment-o chonikimina commentrang ka·giparangba donga. Indiba anga an·tangni mobile-ode commentrangkon bang·e nikjaromo. Indiba anga gipinni mobile-osa anga commentrangkon bang·e nika. Indiba an·tangni mobile-ode anga commentrangkon bang·e napja, angni mobile-ode nikbaba nikja. Aro na·simangna reply-ba ka·na gitaba man·ja. Nikjani giminan, uni giminsa anga na·simangni comment ka·atoba reply ka·na gita man·jamo. Angni mobile-o commentrangko nikja, uni a·selsa anga reply ka·jamo. Dege mijalo angni Shoriyanko, Bandiko video tariatarakgipade, ka·dinge ronasa angade tariataiamo. Degemina mitam manderangde angko me·chik dake video tarianamo, mitam manderangde hijrani chanchia. Indiba angade ka·dinge ronasa, ka·dingate ronasa videorangkoba tarina sikaiamo. Mainanoba angade angni content-de ianmo. Me·chik dake aro ladies dakemina video tarianide angni content-de ian. Indiba anga me·asa dakede bang·e kal·jamo, me·asa dakeba kal·ade kal·a. Indiba anga me·asa dakede bang·e kal·ja, me·chik daken kal·bata aro dress-rangba bang·amo, dress-rang bang·ani gimin aro dress-rangba me·chikni rarangkosa ra·aiamo. Uni giminsa anga content-an me·chikni video-rangkosa tariaimo. Uni giminsa anga me·chik dakemina video-rangko tariataia. Maina angade me·asani content-ko tarija, me·chikni content-kosa tariamo. Me·chik dake kal·rongani gimin aro acting-rangko changani gimin, uni giminsa angade kal·aia. Mitam manderangde chanchia, iara hijrasama, hijra ong·bebeama, ine una chanchinaba donga. Indiba anga angni content-de indeken ong·aia. Mainanoba anga skangnin angade indeke chrokrongamo. Mainanoba anga ia social media-san ong·ja angade, skangoba angade Nina Bajar dakgiparangoba napa, Nina Bajarrangoba napemina anga chrokronga, indegimina uni a·selsa anga da·o social media-oba, indegimina me·chik dakemina dance ka·anirangko dakenga, aro fashion show ka·anirangko dakengamo. Indegimina ma·sigijagipa manderangde chanchiaigen angko hijra nimimo. Hijra ong·ja angade, ka·dinge ronasa angade video-rangkon tariamo. Indegimina, oksa nangana te ripengrang, sakantikon nisoenggipa, sakantikon mitela. Bye bye.